Ateker me Kumam, apwoyunu neno mano Kumam Gallery, i program wa me bul ceng are, mano Ngeno Etok Wa program. So, jo oaro tero wa i program tin oaro bedo mano Ejakait Omoding Stephen, kede Adwong Obol. Kede ango imat paco, Imat Vicky, imat Kumam. Opwoyo. Man Adwong Etwaru Antonio me paco Ikome. Adwong Etwaru Antonio. Opwoyunu sana bino i program wa. So, ateker atie neno wa yoko kuno, program wa me tin en obedo nena napito me tic, mano i paco. Tic ame bul dano acel acel i paco timo. Mano papa, tic nyo me timo, toto kede idwe. Mano aro geno kede Ejakait Obol. Tic nyo ango ce me papa timo i paco? Apwoyo twatwal, ateker me Kumam, karacel kede jo adongo me Kumam ame tie mino wa ngeno ituto kite me Kumam oudo oto kede. Wan riki bala Kumam. Eba. Wan oudo tie kede tic ame jo paco, ame olwongo be papa timo. Ame nataman riki, ka in itie adwong me paco, ber kong ipoore geno neno be paco ni da tie kede lee moro ame ogwoko iye. Eba. Aso gwoko lee ni rik obedo tic acel apirgi tek twatwal ne jo apapi. I kare wan ca ka in do itie bala Adwong Obol ango, di dang ali kede gi ama gwoko i paco, dwong mere be akar ni kin. Dwong mere be li atie timo tic me papa. Eba, nyim ni udo li. I kare wa ca, papa tic mere doko atek en neno i ber be mon ame okelo i paco tie di kibedo di cunygi yom. Eba. Di ecamo cam eyeng. Do ka emito neno dako, oot i paco kuc, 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 kuc. Mano tiene do ino. Mano oudo do tiene ino. Dwong mere be, adwong in ineno do ango bala Adwong Obol ango do abedo ayangayanga wia. Ba ateteni. Awudo daki kome. Aso natamani, iko udo be ka wan do oudo tie bedo, bala ango ka atie bedo, tic madwong me paco dok oudo timo. Kara wan oudo tic wa da dok ojwok. Wan bala dok idong yari ki kare ca. Tic wa da dok ojwok. En amat natamani omio ineno Kumam da pwodi jwok tie. Jwok tie. Kumam jwok tie twatwal. Do so, jwok, eri ke twan opwodi tio jwok ca, oudo dwan bala jo apapi me paco, in ibedo kede jwok me daro jame. Awi ce mogo irem ai kuca. Do in itie kan, pien i kare ca, wan ka obedo iye tem, in ibedo di itie namo kede mon eni. Wan oudo ocoko agulu kongo moro, ame in ibedo do dako lole tuca oto kuca, in ineno ciwode oto kuc kuca. Di ni tie wano jamini, di ni tie mat. Ibedo cemo gi balisa. Cemo gi oko oto kac wan bala jo apapi kare ca. Ka jo otin be, tin otie ot kac tu Adwong Obol, jo oyaro bino beke, beke, beke. Ka do jo bino, jo ko neno ba da ateteni tu Obol ti ber. Pien to leni tie, ka do mon tie. Leni tie, mon tie, jamini udo do beca beca. Eba. So en omio i kare ca, bedo me papa oudo mit. Wan oudo tic wa neno be atin ka oyaro cwano. Papa miero enen be atin mene i kom idwe gi ka acwao, elaro ringo awaka awaka. So dwong mere be papa da tic mere neno be atie kede atin ame ka acwao man, elaro dwoko kop. So mago oudo bedo tice me papa timo. Eba. Bala da amakere kede kope bala aramo i paco. Eba. Wan rik otie kede gia mo otedo olwongo be laru. Laru. Amoto ko tuo apuru. Tuo apuru. Tuo no rik itie twatwal. Nataman do lia da ngeo. Do benyo uling be, tuo apuru tie cepak jo amito niang kede leb Mujumbu. Itwero ngeno nyinge? Ayaro tuno iye. Pien kite otie kede i kop me Kumam. Oyaro iko ceng di oko bino tako negi tuo mapuru. En aleb nyo kede i kare wa ca kede nan, kede do nan oriam ebenyo. Eba. So i kare ca kame ibedo iko neno be cem mogo tuo me laru tie omako atin, wan oudo rik otimo gi ame olwongo be tedo laru. Papa oudo tic mere neno be, emito be kadi benyo poore tedo laru me atin. Wan riki jo oto i lum oudo tio kede icenin. So papa tic mere neno be ocen tie kuca, olwongo ecen ni kuno di oko bino neno to ngolo kede gweno, ngut gweno tien omio go. Ilwong kogo. Papa do nat ka jo tie dwogo, en da me kop otiek en da eyangayanga wie, kop otiek. So nataman, esaa mogo iudo remo go otitimo do kago, otetengo kago. Saa mogo iudo oiko wi gweno go kago. So mago kope ariki me papa. Timo. So do kope go da doko oudo beco. Pien kope go da doko oudo tio i kare ka. Piny lia cal bala nan. Eba. Wan do nataman piny olokere. Piny olokere. So omio jame do ka otie timo, jo neno be tice ka oudo lia poore. Do gin da udo kitio kede nyo? Kede kare no. Kede wan bala papa tic audo papa doko timo. Papa udo bedo kede dako ame cunye mito moro kene kene. Ka cunye owinyo be anga amito bedo i dako no. Tek di en engeo ba dako no anga twero kelo bedo paco kan. Papa udo tic mere buto. Papa tic mere ot i dwar. Iman kelo gi acama paco, lee. Dwar. So jamini go ariki wan bala jo apapi oudo otimo. Eba. Amoto tie gimoro amimito be iniang i amakere kede papa, iromo penyo. Kede udo amito niang, kede cepa ngata moro aneno wa kuno, ewinyo yamo ko moro be me tuo me laru. Lia ngeo, itwero mino wa lero moro yano no. Tuo me laru en audo nyo? Okay, tuo me laru i kare wan ca, oudo tie tuo ame bino ko mak. En oudo esingo mako idwe atino. Ebino eko mako atin. Atin to ba. Atin to. Atwal. Aso i kare ca, ingeo wan rik otimo tice mogo me jo adongo wadwa, rik itimo tice mogo me bala mola. Amoto ko timo lamere me gi mogo. Eba. Tice go riki wan otimo. So en omio inen nango natamana yamo. Tuo me yamo do ka udo bino mako atin, okwanyo atin. I kare ca piny oswapo. In toto me atin, jo yai paco, papa, jo yai paco kede papa, dedede jo ko yai i lain acel. I kare ca oluongo be suruji moja. Lain acel jo ko yai, mano do Kiswahili no. Jo ko yai ot i lum kabor. Otiyo kede jame ame oluongo be tutuke. Tutuke go tie, tutuke mogo kana me in iudo ka in ineke. Iuda bang cet mogo tie ka gadu. Ai go dengo. Acola, oto acola komono go. Ka tutuk no tie, jo yai paco icel, jo ko lain acel. Do li ngio cen. Na ka li yaro ngino cen, iudo be dako en adong cen me tieki. So, esaa do na atie oot kede kuno, oyoko nino, oyoke mado, oyok ecen ok ineno yamo cam. En ame geo cam, ecen pire tek tutwal i kare ca. Jo do nan riamo ecen ni miero. Do wek ber, ecen en oudo ngai i kare no? Ecen obedo atin moro arabo me nyako me paco kano onywalo. Ingeo i kare ka udo jo, ecen ni oudo nonok. Pien oudo i kare ka jo neno ecen bala gimoro ma ngosi bib tutwal. Nataman jo do loko, ka itie kede ocen, are ecen, atin me onywal i ot, jo do li amito nene. Oriame do oneke. Oriame do oneke. Do i kare ca pire tek tutwal. Ecen oudo en abilo emado ca. En en ame ber di jo oot, otedo tedo dedede, gi dede do otimi i lum kuno, di udo atin tie, oluok atin i kuno. Oudo riki otie kede dud, di en ame okunyo. Pien wan riki jo, udo jo camo acuga, jo tie camo eusuk, jo tie camo olemo, gigo do na li etie ma ler gini, gigo oudo riki tie, udo okunyo dud gigo. Ame bino di oteo atin, ongolo ilyedi, ongolo kan, ongolo kan, oko tene kede. So nataman ka otieko teno, omio, oudo otiyo kede omio atar. Otero omako atin omio me oro cemo go me sabit acel, oko ot kede i lum. Oko tere i lum. Ka tutuk ca tie, oko ot oko ngolo lwete. Lwete kenekene. En remo no oko cwer, en ame oko ot oko keto, oudo otiyo kede wi lut kwon, oko keto nino are emado ame gini i wi lut kwon. Oko ot kano cen bala i kan tu kuno. De cen do ko tieko cam. Bas, eko do dwogo kane na emio wunu ikounu geno cam. So nan do ka igeunu cam, omio ca oko weko dong kuno, leini mogo do abino camo i kanyo. Came, likame bobo dwoke paco. Lia dwoke paco, odok ite dwoke kisirani paco. Do lut kwon mo okano ca, otiyo kede bobo. Jame go dedede ame otiyo kede kuno ocoko di oko dwogo kede paco. Lia tie ngat angio cen, wun dede ibinunu icel paka odonyo. Do riki imake jo toti wa gi, mon wa ka, imake wa oti wadwa ka, en atimo tedo go, laro go. Esaa na do dwogo kede udo emako alek. Ibinunu icel wun dede paka odonyo i ot. Dene oko cego ekeko. Dene be kan edi papa ma. Wun jwogi ma wer, yaunu kede alek. Wun itin i ot, wun be ilingunu amo yam be ilingunu, li yamunu. Eriri me ot dede, dipo kuca. Bobo be oot, dwogo dipo tuni. Dok eot dipo kan. Di owero di oyamo. Jwogi ba, le yaunu. Yaunu. Paka na do eko bino eko do dato edipo ekeko, jo do ko yai. Ade jo edipo ekeko, jo do ko nyero, jo do ko bako ling ber, ling ber. Edi papa ma ca udo tie riamo jwogi. Udo etie riamo jwogi. De edipo do ekeko oudo mano. Mano me donyo i ot tieko. Do ber di pwodi le di pok ikero di papa ma cemo go rima ri rei dek. Ki rimaro. Irei dek. Do ngei be oudo do jo toti i ot, ocoko jo paco dedede tie i ot, ocego ekeko. Lami, lami lam. Lami lam. Ke ya, ya i tuere paco, ne jama re. Wa kame otimo amano, ateni tuo da ko yai. Eba. Tuo da ko yai. Ineno. Ok. Opwoyo sana mino wa stori aber. Ana oot me nyiko but imat wa, Mama Apio. Imata Kumam. Imata Kumam Apio Victoria. Pi in dako, yaro tatamo ne wa be tic nyo me ngoce mon me miero otimo? Apwoyo ne ateker me Kumam, jo dede da ame neno wa buli ceng are. Amito yamo ne wu be Kumam Gallery maro wu sana. Apwoyo. Oko pwono jo adongo me Kumam ame mio wa tam. Pien tie jamini mogo ame wa da liko ngeo bala i kare angoce, so gini mito anapeta me jo. Eba. Apwoyo ber bobo me namba are, kede apwoyo Rubanga pi yot kom, da omio tin bobo tieunu karacel. Man imata paco, imata Viki, ayaro yamo bala ang imat adwong me paco. Amito yamo tic wan mon imaki me paco. I kare angoce ca. Amito yamo ne wa ateker ka yot oneno, bino i kare ariki, dako me paco, di in itie dako me onyomo me okelo i ateker no. Me namba acel, tic me dako obedo gamo wele abino paco. I kare angoce, wan mon me okelo wa i ateker, di itie bala dako me paco, tic ineno be igamo wele dedede ame nyo, ame bino paco. Are ebedo wad me icuo, are ebedo wad me ateker, tek do dano obino i paco. Tic nyo, tic igame. Eba. Tic wan mon i kare ca me namba are, wan bala mon me paco, oudo tic wan obedo me neno tice me paco, neno yot kom me idwe kede jo dedede me paco. Pien i kare ca ka yot oneno, cwar, like, bala ka ibedo icuo, icuo yai oot i lum, oti man. Do bala dako, in tic idong i paco, daro paco, tedo, neno be paco tie di ber. Iiko cam, pien saa moro kenekene wele romo ngole, mito bed di itedo, idwe tie paco kano nyo, mito cam. So, icuo da ka dwogo i dwar, mito udo dako, mito i paco. Udo dako i paco. So, tic wan ngoce mon obedo me bedo i paco, daro tice me nyo, daro tice me paco. Eba. Bobo ka yot oneno, i kare angoce, bala imat adwong me paco, atie yamo do bala pi ang imata Viki adwong, imata Kumam. Tic wan ngoce obedo me coko jo karacel. Eba. Coko wad, coko jo me adul karacel. Lia bala nan iudo jo opopokun. Eba. Iudo yoto tu imata Agiripina, edo ebedo ture kena ra kede mon wode. Do ngoce jo bedo idi icel. Ineno miyo ngoce kare ca, time lok atata ili. Jo ka obino bala tur ango, oromo bino kobedo otieno kano, cepak ka mo alos moro, kal, bel moro i diakal i kare ca. Udo conya los, oko ciel aciel, oko rego aregi i kidi ni. So udo jo obino, cepak dako me awobi me paco tuca, twa nyeka ngat acel, ara twa dako mo mi me papa nango, awobi tie kuno, onyo okelo dako, twa mi me cwar ango tuca. Dako no bino kema, "Mali, wek akonyi canyo." Eba. Eko konya canyo, eko konya canyo, iko aloso, di eko cielo na, di eko yamo be li, wek do ber akonyi nyo, ariegi, in do ber nyo, itim gi apat kano. Eba. Cepak dido ango tie yamo kede imat anyeka apat. Wan do tie poporo kop ama bineno. Ci wodwa no ber, awobo kelo wa nyako ber i paco. Sende lore kan dido wan oneno pwoyo ot mere. Dido cepak ango tie da tingo akwara i cinga. Ango da neno lole, i kare ca da udo tic atot li. Pien udo cwena mano. Di mato kongo ting. Kongo ting udo tie i agwata ba. Ibedo di mato i nyeka ca di atingo atin. Di pwo cak. Di cak mo pwo. Gero poko. I kare ca man omato cak i kwon angic. Kwon ca ka idolo otieno. Ongolo moro be, man odiko cak me opwo, cak awac tie. Oyaro ya odiko, oko ot i poto. Ka idwogo, in imata. Idwogo ber ko bunyo lwoko cingi di cil. Koti ko kwanyo kwon ca. Pien mo mito ti odolo kwon odi kara odolo mo ali tieno. Kwon odol i wor. Kwon angic. Kwon kal amo orego i cing. Wek ayami kite udo otimo kede. Kodwogo, kolwoko cingi, ude adwong odwogo i poto emito ot i dwar, ara emito tetero leini go i obar. On mo orara ma lum mogo. Di da ko na nyobo gi ca, icak nyobo gi ca, icak nyobo gi ca. Ocamo acama i cing. Otimo weres weres. Koda, ojo gi. En omiyo ineno mon wan omiyo udo kom wan yot. Eba. Twere li kare ca pien udo camo cak ca, mito yamo ni be mit. Eba. Ibino iko yayang en, ayayang udo mo tie wie kani, iyayang en, iyayang en. Iko keti ya walo, ti ya udi ni keti ye kweno. Konyobi, konyobi, konyobi. Kare ca jo li awakere bali kani, ka imulo kadi kwon go i cing ngat acamo li. Ngata man do pi ma walo de. Pi ma walo go li. Didi ko kelo gino, didi ikono mato. Li paro dek icwado yayo ti dwa. Idwero tuko kano, ude weko ni de san mo mono pi. Bino geo neno ko penyo. Geo ko papat go di kano do. Udo cunyi kan tie di do angica ngica ke jali aneki. Idwego icwacwa gi ara somi dero kano. Udo dere ngoce tie atot i paco. Udo dero me ngor tie. Dero me kal go tie. So in de ibedo yamo na atin be iti dero kwany ngor moro ocur oket i keno. So papa do na dwogo kede gimoro do me otieno. Ke pang nyoro edwogo, eoto ebolo, make li eudo gimoro. So do ber do otimo ngor moro do me iceng. Otieno do edwogo kede le moro me otieno. Neno. Ogure peka peka. Peka do. Peka. Kede doko wan ngoce mon. Tie wan udo obedo me iko cwari. Kadi kare ca udo jo ngapo lau, do cila cwari in na udo iiko. Wewe lau no iber. Imoe, iwewe, en ikete ka opore. Amiyo nat ka edwogo i dwar mere. Emito bilo gimoro kede jowote nomege i dud agulu kuno, gin udo tieno ba. Ka gidwogi kuno pien do udo dwar do li, odwaro paka let. Adwong romo dwogo, iko mi ebol, eko ya ni bed ango na i lat kuca. Jo oto ko bedo i cem. In di ya, ebino eudo iiko. Nono en a mama ko, lia la la no, mama ko en ebedo, eko lwinya lwinya. Eko lwinya lwinya. En eneno wi ma ke kene. So, en ino. Mama ko. Tic ya, no ino. Tic ni do udo tic me mon i kano, cocoko, iko gigo me cwog go. No lau no, udo otimo i le mene? Dyang, dyel, oromo? Lau me dyang, lau me dyang. Lau me dyang. Eba. En ango ca jong? Dok kene kene. In ineko aneka dyang i paco ni na. Lau no in iko meri. Bang ka camo kede mone na. En omo amoa kano. Bi mo kede munyo. En ni mo amoa kano, en eko two two mere mo. Kene. Ci kare ca udo piny tie be li poro kede nan. Eba. Mon wan i kare ngoce, tic wan doko coko mon atitino. Pwonyo gi e kite me bedo i paco. Kite me woro jadani gi, kite me woro mon nyeg ki paco, kite me woro cwari, kede kite me gwoko komi dako. Eba. Ineno? Kede nako pwonyo gi, tie pwony moga gi rem bin kede. So ibino, imiere pien pwony li oromo wi jo duc. Eba. So tic me mon ngoce obedo pwonyo mon atino go. Kite me jo bedo kede i ot, singe so. Kite me woro cwari, kede kite me nyo, kite me gwoko turi. Do ni asani, imake me asani, amito yabo ni wu. Oromo keli paco moro, ibino, iudo adani tie kede kite moro, imake me kane, man da yayo ot mere. Cepak eneno cwore neno, cepak sabit acel acel. Omiyo bala mon me sani, mon atino me sani, pwony tie dino nyo, li tie romo gi. Omiyo ineno yambe, mon me sani lika wor. Do pwony gari but imake. Cepak iyai paco di ber itie pwony moro. Iyai na bino paco ni, ko udo adani, cepak li ebedo i paco. Imake mi kani daba. Gi oto aota. En omiyo riki jogi wan otimo nero anera ca. Imake. Nero ca udo ber. Amiyo pwony koromo gi. Yamewa ber gimoro atidi di makere kede kom me ngape. Me kare ngoce. Me mon kede anyira mo okel i paco. Udo gi ngapere benyo? Pien to nan atie neno damage, mini skirt, follow me, nyogi damage en igei ado kaka mogo. Mo nyinyilo kaka mogo, neno bala ra udo sirigi li oromo mi wile gwe. Oko mini do be kita sete ni orem kede. Mi do di wa do kwanyo parts mogo. Opoe bobo adwong sita pwano. Kare me ngoce sek, kare ma sonya kit a udo jo ngapere kede. I kare ca udo igwen gi a wan ineno gi lika tie. Ingap angoce wan ongapo iye to kite kwar me Kumam. Udo ngapo esukan. Esukan angoce mon ngapo. Gomsi di gi da obino i cen. Di olwoke kede odiano. Odiano en nyo? Odiano riko bedo tie. Sabuni me lum tie. Sabuni da igo obino i mwaka gi. En sabuni me do goda. Medo ke ojano. Odiano. Odiano. Jamni, gweno, awudo. Kuna, awudo. Awinyo udo be to na papa ludo tio kede me lwok igwen. Tek kado gi akuna. Udo wan otio kede kare ca. Me lwok igwen. Ngoce mon, engapa ngoce. Udo tie igwen mogo di udo sikat mogo komoro okwe bedo di ebor. Ton piny. Di ebor, li ebedo bala na. Ame di nyako tek oko keli paco, engapi ca inena ne ni ko yambe, engapi ne. De kare ca mon udo uta ti tien. Itien nigo li para para, de na sani. So egwe ni ca udo bor, eoto ton piny, kada tien oyiec li amo neno. De gire li bedo nga pesa, di je neno na do udo gire bor, ebor. Lia de jiki amuro bedo kanja. Nyako so na katwa da mere na kede epale, epale amako amako amuro, sikat mogo ame doko nyuto amuro ni but imiegu me cwari naka kwaru ni, ingape egwe ame kadi igungo agunga nyo, tek ni nyimi make go. Neno. Omio apenyo pien to na i kare ni, winyo be papa ma owobi odok ne nyako nyogi ni go. Engape, udo ya nyako nyuto amuro mere oko. Ingape sikat osomo i congi malo. Ingape pale moro mo yeye cokane. Adwong ca dong ngo be lo neno ba. Cunye ko mito. Tie ja cunygi operero, li ineno gimoro ciek, awake mite som kuno. Gado na tamano, en omio ni, dok idong ya do, kitie do ruce kino. Tame buto do kede idwe, sugar daddy gini, ka jo ka dume. Lia do pore kare wa cali. Kadi ba dado bino okelo akela atin nyako di pod etitidi. Li yotuno ka kwaru tie. Li emuro woro. Tini. Woro. Woro. Dok kare ca, weka minge. Dok kare angoce. Dako kara oko kelo i paco. Eworo ot, ot a jo adongo. Li edonyo. Li donyo ot a kwaru ni. Li donyo ot a dani. Imat ka ya lwoko ni imat egwe i kare ca. Ada kwanyo oko kelo ni oko. Do weko na nyako ngeo naka gi atie dudi itanda da mere. Esoma soma i ot kuno bala gwala gwal. Ingeo ba mor. Esomo asoma piala ca, edonyo tuca, ewok tuca. Engeo kolas duc imat da mere. Aso di udi igwen udo li kare gi. Udo ce paka dwong te kuno law ocot. Engeo dede de na anyira me mon me kare gi. Ngeo udi da gi duc, A paka Z. Opwoyo sana mano imat Vicky. Opwoyo ida. Pi mino wa kodi yamo oro, ogero ne wa jo sana oro oneno video ni. Opwoyo ida. Ya, nan oce odok but ejakait wa, mano ejakait Anthony. Udi yaro twero konyo wa, yamo ne wa be tic nyo me ngoce idwe i paco timo. Opwoyo wunu twatwal. Opwoyo wunu twatwal. Opwoyo wunu pi bedo tie kan tin. Eva. Amito moto jo duc atie neno wa i etok wa me Kumam. Ango atie kan adwong Etwaru. Eva. Ingeo nan de saa na tie adwong. Eva. Di kara ngo ci wan odongo kede bala idwe. Eva. Udo i kare ca wan obedo udi idwe wor wor mogo ni. I kare ca. I kare ca. Idwe, wan bala udi idwe, wan tic wa i paco. Neno be. Kame jo oot i poto, pien i kare ka wan li oot i poti. Atin ka ineno, atin bala i saa ni, udo atin mwakini kanyare tie pur. Do wan ngoce. Mano udo li. Mwakini kanyare li apuro. Mwaka di udo li. Atin do ge pur. Bed ti atin jo adongo ti tero idwe i poto. Gero i mwakini tomon ooti i nyime. Ba pinyo. Pien. Paka ber i sukulu a sukulu da, i kare kadi wan oot i sukulu. Ka iketo cingi aman li tuno iti kane, li yot i sukulu. Li yot. Ititidi moro kadi idwong beje di cingi li tuno kan. Li yoto ba. Udo pod itidi. Udo pod itidi. Udo ititidi. Doko kare yot i sukulu. Oriami. Oriami. Apwony keto be cingi amani. Ka cingi li otuno, li yoto. Eba. Do nan, idwe me i kare gi. Atin mwaka acel, mwakini are tie i sukulu. Ekoko nasare. Be igeo di pod ititidi. Di kineno wan di odongo i kare ka, dok wan udi idwe me kare ka, oworo jo adongo. Eba. Oworo jo nywal. Iudo odiko ce paki jo adongo pod tie i poto. Iwinyo yan olwongi kuno. Antonio, kel wa pii. Kel pii. Iringo kede pii. Nan adwong ko cwani kuno be. Nan, odwari twetwe diegi lak paco paco, paco kanu. Paco paco. Pien ongeo be wun li tweru tero gi i lum kabor. Oyamo ber koko diegi lak paco paco kanu. Ngat adwong ko cwano gi i lum. Doko udo wan owinyo or. Doko ja, ingeo ja, ja papi wa ariki ka. Gi tie kede tok moro, bala nan kore cwana atin. Di emito gimoro awaka awaka. Doko gin udo dai idwe. Pwony. Pwony. In ibedo, ineno yamo gimoro tuko tuko. Ka edwogo eudi itimo, edai. Udo ingeo be etie kede aruk moro, eturo aruk, ca ne ebela. Turo aruko. Ebela no udo obedo. So nane, nane, paka ere adwogi pote ko bedo akol, olwongo gole kare ko yamo be ringo ber yot aoma taba moro. Itua adwong epirimoni kuca. Abuka. Abuka. Kare ka taba. Taba. Nane ko yamo be, do kere kur igal wa, ber angolo lao ni piny kan. Eko ngulo da. Eko ngulo da. Dwogi udo etwo. Di dwogi udo lao no otwo. In, ebela ba. Di ina digi i kom, gin eko dongi wi. Iko ngeno be ko cwa, li agal. Li apore gal. Doko i kare ka wan idwe bala nan kona paco kan. Kan oter be man paco adwong. Magi tie imiegu di adwong, weko oter be adwong tie imiegu ajoga adwong, adwong ame olwongo be adwong me paco. Do joga, idwe go dedede bino paco kan. Kede wan odongo keno. Wan odongo, kop mogo ame inge mo oyamo be, idi ibedo atin me paco ca, idi irwa, idi dok kuca. Mano udo li. Wan odongo idwe, odongo karacel. Iudo idwe tie, bala nan ka in ibino i paco moro li ingeo be atin obedo me ngai, atin obedo me ngai. Jo dede tie acel. Jo dede tie acel. Iyaro na udo ko tero idengo esawa kanyare kanu. Ojwogi. I kare gi egwe li. Iyaro udo atin tie kede egwe moro, owil ne bala acel. Iyaro ngapo pal no pi mwaka acel. Pi mwaka. Di iyaro na udo, iyaro udo ene dog nyime kan, dud kan gi ler alera. Bedo piny gin goro camo cen tugi dede. Iuri dole kare doko teka teka. Kesa kanyo kanyo. In igero kanu. So, iyaro udo da atin camo. Isatin gi udo li. Wan udo ongapo palen mo kati na aumo nyime kan kenekene. Kenekene. Di doko ingapo mano, di doko didit ba. Saa moro ibedo i kore nono. Idwe atitino bedo nono. Kur atin yai odiko, iwinyo na be koyo tiro ne ka atin tie twai. Wan ngoco yai odiko nono. Ko kere tuko di akalakano nono. Be ngape na atin egwe, koyo yaro neke. Etie twai. Dongo ce. Li. Doko jo li ato atataida. To tie twai. Idwe tie kago, ingeo wan i kare ka idwe go. Odiko sek udo tie tiyo coga. Akwalakwala. Udo obuo tugo. Obuo tugo go kano ko camo. Do tuwo no goro bino twai. Iudo nan be atin, be toto ame atin omulo atin kome liet. Iyaro udo esuk moro, oko kisakisa esuk moro ko keti oko bido i pii, oko bido i pii. Eko mato. Perer. Di malaria kato. Likii ura atwal. Iyaro udo doko be, iyaro udo kwinini mogo atitino atie paco kago. Mago igini adongo komi. Yo duro duro kago. Olwonge be nyo? Kwinini. Kwinini me paco. Kwinini me paco. Etie udo. Etie pote pote. Etitino. Olwonge be kwinini. Olwonge be kwinini. Pi keco mere ca. Apinan ka omie esuk, to ko neno be pode dong. Oko kelo di kwinini. Otero kwinini, obino ko cak kene kede i kom ebela, ebela moro cok, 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 di oko keto pii, oko bide. Bide eko mato. Do kec. Do ka do omi mano, udo dwong mere be, udo maca moro tek, tuwo ni moro tek. En di na ka atin omato mano, atin per na, iyaro udo atin tie tuko. Jo tie camo tongwal kago. Tuwo li. Do nane sana, atin nane sana, iweko na odiko kore nono, geno me odiko paka saa kanyo kano. Otere India. India. Operating. Operating. Be kansa. Be nyo. Do wan idwe odongo. Eba. Doko wan udo ka oneno jo papa wa tie dwogo i dwar. Oringo ogamogi. Leini go. Yara udo be cepa kerwa ko nyi sawo. Do ti doi. Ibuli. Ibuli. Do da in kibulo. In iko tero bute kuno. Ere, eko pokoni. Opokoni atiego. Opokoni amuro. Ini amuro ma tie titidi. Dok iko came. Iko came. Yaro ika tidi iko ngwenyo cepa kwon tien ongwol iye. Iwinyo no. Iwinyo no. Keda yo ma ye. Doke wac, doko munyo. Munyo, idi cunyi yomi mapat. Ikano do opwonyi kita me dwar da. Eba. Oko pwonyi kote me dwar. So nado kidoko diditi, bala wori kara ko doko odongo dongo, oyai kede wa i dwar. Idi yoto. Idi yoto. Nan iyoto ooti dwar, idwe. Nan ko udo bala kare ka wan opwonyo wa kede eles go. Yoto na ka udo eles bala ti abumi. Oya bodi cungi te tuca. Ni ngice ba, ngice ke be iber. En kede imi ineno wan odongo di itwo li. Wan idwe me paco. Dok wan jo toto wa. Bala anyira, jo toto bedo kede anyira, di oyamo ne be, diki maca yaro udo turi. Ipore bedo aman. Ineno mi kare ka, jo nyomo, jo obedo tur ki atin ko yai i paco botino, oot obot otero atin. Ojogi. Ebedo paka. Ebedo paka. Do na idwe mi kare gi. Etuna tuna. Mia atin moro pangalo be lor bere. Nani ne sani. Kadi nan ineno nan, idwe li ngeo loro pangalo. Do wan gige na ma odongo kede. Motoka. Motoka ino. Iloro pangalo doko ocwai nan be ring yoti kel gini ni center. Yaro iko, yaro be keto to grum, grum. Di iko yaro. Back to center. Back to center. Ligi yon. Doko li cudo. Ko do gonge. Oboke be denge. Edenge. En ino. Di do wan otimo gi go. Di do oko ringo. Ojuk. Di iudo be idwe dongo karacel. Do gi audo apwoyo kede kare wa ka. Odongo karacel. Eba. Iudo paka mara udo tie. Mara udo tie. Paka idwe me tenge neighbors da bino i paco. Eba. Iko udo jo dongo bala nan otieno kano. Wek oter be nan bala udo paco wan kuca. Paco maca udo obedo paco adwong. Idwe de bino. Iudo awobe cie paka otere nyira, to mon tie kugo, jo toto atota kago. Jo tie karacel. Nan di da nati ko yambo jogi. Esawa romo di bolonu. Eba. Mano tieno tieno kano do. Do jo dongo karacel. Idwe udo tie ber. Do na i kare ni piny olokere. Piny olokere icalo kuca. Atin da bedo kede i yode. Man da bedo kede mere. Man da bedo kede idwe mege i ot. Eba. Do nado li ingeo be koto amoso etok wa koto dwogo. Koto piny oikere. Ineno nan i kare gi jo cacao be, be iboke gini gi, be yen go, be nan kona udi kunye, ite kunyo yat. Yam ite kunye lwit. Be lwit. Do wan ngoce. Itie ineno yen ma arugu, arugu de an gini ni. Yen ma arugu de an ineno gini no mako jogi. Tie gini mogo kaga ngoce oto ko kunyo ko bino susuto. Yen. Yan nyoino. Do nyinge do owilo wia. Eba. Do yen na to jo oweko do tice go. Jo weko tice go doko yen go do dan oudo do li. Odoko teka. Jo pupuro piny. Ngoce yen tie i bar kago. Yen tot oudo i bar. Iyoto ko udo osuto kom gino kano. Osuto. Da ruk no yai. Di ko udo aruk kom kodok, kodok ko rwenyo wir kano. Eba. Kede udo, ali angeo ka itwero pien to awinyo udo i kare go. Longo da udo maro mamako jo sana sana. Udo longo tie. Do longo, longo udo yat, udo yat tie. Me longo. Yat longo. Ah, ah. I kare ka li oyango longo atatai. En omio longo rwenyo da pien to udo yat. Longo, nan udo i kare gi nan, ana in itie kede longo, dwaliro. Dok oyange. Di oko yange. Cepa k'iyaro oyangi, oko ngolo amori ca, yaa dwogo do li tio. Nan aparo maka amori ca. Yaro udo be in idwogo idong do kano abwoc. Ineno de ka mio li inango lebi. Ili inango lebi da. Eba. Di kare ka. Eba. Di kare ka, yen me longo go tie. Yaro udo be, yaro dano noro oot i lum kano. Kot ko kunyo yen. Do udo yan nono nyoi nono kai toro yitu. Longo. Udo longo, abimiri. Gigo gi oudo tie. Joda do udo nawo kede. Do ineno bala abimiri. Abimiri udo tie. Do kame oneno ba abimiri tie gere. Tie yen mogo udo okunyo. Oko bino susuto gigo ko rwenyo. Eko yai. Eko yai. Do nyo udo kela abimiri go. Longo gini go. Longo. Longo udo li angeo do pien udo eus mere bala tie. Onywala anywala kede. Yate kede. Udo do oudo tie bala kite a bino cweo kede piny. Pien do mogo tie ame en oudo emaki, den oudo li etot bala nan. En oudo longo mako dani kan. Adwar bino ti oudo doko paco. Bor. Doko kayo to maro adul dedede yaro. Wek oter be village nani kare mo olwongo be village adul duc. Cepe oudo ngat acel kene ngat a tie kede longo. Ngat acel longo. So, do ka etie kede longo. Mano do nan yaro udo be ocato mere no. Jo ka bedo kede longo gi. Do oudo ngat a tie longo no da. En da tie mere me icuo ca. Tio di tio iber arabo, arabo. Kom longo no, di an etie. Yaro udo tie kede idwe. Di etie kede gire a tic ca. Mokare ki kabeco. Longo kada oudo di dwong. Odapa kine. Esawa medo dako tie riamo kin kede cware. Odapa kine. Yaro udo. Esaa do wegi otieko donyo kede iya pien. Yaro udo. Oleng alenga longo anono. Oleng en anono. Jame ko nywal ko nywalere. Opwoyo sana. Nani kare gi. Doko udo atin amo onywal i longo cil. Ber twatwal udo. Do, doko na esaa ni. In kiti longo, lete nyako oro bedo kedi. Lia bedo ba. Yo, ya, lia lono bedo. Tie kede longo. Lono tie kede longo. Lono be longo bedo do. Bal. Jo longo nge be longo obedo gimoro ado. Tic mere tek. An do li an ado atwero gwoko. Do omio ineno mio na wan i kare ko odongo paka tuno na esaa ni gi kom wa yot. Ariba ariba. Ariba ariba. Doko oudo kop atot. In yara oudo be wan idwe. Na do otieno i jadongo gi oru na moko mac amo olwongo be otem me Kumam. Di oko geno waco ne wa stories. Do nan ineno iye saa ni yaro tot. Bala wan gi ongeo stories atot. Ango ce jadongo oyamo ne wa i mac. Otieno. Yan oudo be, yan ako yamo ne be, nyo omio Apwoo gin dagere kede oyot twatwal. Mago story a wan oudo i mac. Oyamo ne wi mac kuno. Oyamo ne wa i mac kuno. Nyo omio onger dagere kede ogwok. Ogwok. Yo oyamo ne wi story. Oyamo ne wa stories go. Etori kede gweno. Jogo duc. Jogo udo obedo awotino. Do kiri oyot oudo tok kede oyamo ni kede, omio jogo dagere paka nan. Kom gimoro atitidi. Oyot ocamo. Apus gire na oyot ocamo. Gire na apus duc. Ema do i giden. Mago dedede story. Mago do stories a wan oudo. Do nan esaa ni. Atin me ngeo story. Ingeo ineno be nyo ka ceng moro oiko ceng. Oko bino kan ka otie kede kare oko yamo stories mogo nono. Udo ber, udo jo oro winyo kope go. Didi ko ngeno be kara gin pwodi kuo. Bala ango. Wan oudo otie kede story ame dako moro ame okelo paco. Di eko yai eko ringo. Do wer tie, awodi dong idong idong i wa wer le kede wa. Owek do mago. Aya, apwoyo no twatwal. So apwoyo sana jo na wele obino tin yamo kede wa stories. Mio wa jo a tie oko kuno niang. Mana napeta me tice i paco mano me papa, toto kede idwe sana. Angeo cepak mo oyamo gi nonok. Angeo cepak tie atota tota me udi ingeo ni kuno. So udo itie keda twer me cono piny kano me wek ngata dede da neno video ni udo ro niang. Di eko pwonyo kede idwe mege etok. Pien ato Kumam na owada otie kuno nyai. Otie nyai. Pien ato owada na otie igia amalo sana. Opwoyo nu watching wa, omakere nu bobo ceng are. Opwoyo sana.